Ti ma bot hlo an chah ma bot hian ti 8 ne em, wa chi ngoi an, an bot ni an lơm an ti 1 wa, chim kưn mot grong chil mol, chưng gro, chit kơt, dă kưn drum chơ ô. Number 2. Dê hưm pier hưm kam hưl weng, nhăk kưr weh briăng, chon kơt hơlŏ. Number 3. Gơ kưp nhip kưn tuor kưr dor, dă kưn war kưl mê sơbŏ. Number 4. Lơm dang hă dă prơ lưn hun, mot je dă ôm lưng pung. Number 5. Pơng gă briăng ah pơl ok, pơng gă briăng ah pơk dôk dă pơl dăk, pơng gi gơ chi yoh sernơm. Number 6. Yoh sruot ah ôm rơk ngak, ôm rơl mưl, yat pong rơng dong, rich bich. Number 7. Gơ rach sir lok, sül wiel, chmơ̆ hên ta, hên drut, dưnh su kiao. Number 8. Pach tơm bring, pul ngoh tơm kül, dê kül mel thăp, tơlah brok. Number 9. Glang tơm mel, am ah kich kuch. Number 10. Bang lao am an dê chil gul, chưng gul, dor pur yong. Chil gul, chikut. Lôi tam nê la. An mơ nê, ngôi an tam nê. Kap chai.